Открыл научно-практическую конференцию, посвящённую 90-летию главного вуза страны, президент Академии наук Абхазии Зураб Джапуа. Его доклад был посвящён абхазскому эпосу. Ажәабжьҳәаҩ иҟазара аҭҵааразы, ацклаԥшразы, 1963 шықәсазы Нарҭаа репос иазкыз Аҟәатәи аконференциаҿы Шалуа Инал-иԥа иҳәон: «К сожалению, мы плохо изучаем их, абхазских сказителей, творчество, недостаточно точно и полно воспроизводим при записи то, что они рассказывают нам. Не всегда учитываем, например, их отношение к эпосу». Ауаԥс ҵарауаҩ Ҭамара Хамицаева ауаԥс нарҭтә епос анагӡаҩцәа ирзылкыз лыстатиаҿы иалкаан иазгәалҭон Дзагуров, ус еиԥш дыҟан аҵарауаҩ анҵамҭақәа ҟазҵоз, ианҵамҭақәа иҷыдоу аҵакы шрымоу. Он не ограничивался паспортными данными того или иного сказителя, но и описывал его внешность, давал сведения о занимаемом им месте в общественной жизни, о его учителях, учениках, воссоздавал обстановку, в которой происходила запись, делился впечатлениями своими и слушателей и так далее. О вкладе Таифа Аджба в абхазскую литературу рассказал поэт, доктор филологических наук Валентин Когония. В докладе он отметил, что Аджба не только талантливый поэт, но и серьёзный критик. Апоет алитературатә критикатә статиақәеи рецензиақәеи рзикит Кьыршьал Чачхалиа, Баграт Шьынқәба, Платон Бебиа, Сарион Ҭаркьыл, Рушьбеи Смыр, Виачеслав Ҷыҭанаа уҳәа убас аӡәырҩы. Раԥхьаӡатәи икритикатә ажәа азкхеит Сарион Ҭаркьыл иажәеинраалақәа рышәҟәы «Ицоит апҟақәа халаны». Абраҟа Аџьба даҳзаатуеит аналитикатә хәыцра злоу, агьамеи ахшыҩи ирылаҟоу, апоезиатә рҿиамҭақәа инарҵауланы анализ рыхыжьра зылшо, аӷьармацаҳәа зҿахәы зҳәо критикны. Убри аамҭазгьы иара иааирԥшуеит арҿиаруаҩ еснагь дҳаразкуа аобиективреи аамсҭашәареи. Дзыхцәажәо ашәҟәы ахәшьара ҳарак аҭауа, излаҟоу алирикатә беиара аганқәа қәнагала иазгәаҭауа, инацәа рықәикуеит ҩымҭақәак рҟны игәы иахьызшьуа цәаҳәақәак, ҳәоуқәак, ажәақәак. Шәахәаԥш, агхаԥхақәа ҳәа ииԥхьаӡо ҭыԥқәак дырзааҭгыланы алкаа аныҟаиҵо, акритик закә аамсҭашәароу иааирԥшуа. Журналист Екатерина Бебия подготовила к празднованию 90-летия АГУ передачу, фрагмент которой был продемонстрирован в ходе научной конференции. По словам журналиста, имя ректора Абхазгосуниверситета Алеко Гварамия неразрывно связано с историей и жизнью вуза. Шәара ижәбаз авидеокадрқәа реиҳарак нас са сархив аҟынтәи иоуп. Иара Алеко Алықьса-иԥа иаб данҭысхуаз иахьеиԥш исгәалашәоит, заҟа аҵанакуаз иара изыҳәаны абри иҷкәын, абри мҵәыжәҩада даԥыруа, убри аҟынӡа иаҵанакуан. Абас аԥа, иҷкәын данизгәдуу, уи иреиҳау акоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ишыжәдыруа еиԥш, абас афильмқәа анаԥаҳҵалак ашьҭахь сара ашәҟәқәа рахьгьы ииазгоит. Абри ижәбаз афильм, нас ацыԥҵәахоуп уажәы ишәсырбаз, Нхыҵ-Кавказтәи ареспубликақәа рыҿцәажәарақәа, абри ауниверситет аректорцәа зегьы рыҿцәажәарақәа еиҿаҳкааит. Убырҭ рызегьы ирҳәаз нагӡаны абрахь ашәҟәқәа рахьгьы ииагоуп. На научно-практической конференции, посвящённой 90-летию главного вуза страны, также выступили и другие представители профессорско-преподавательского состава. Анастасия Никонова, Торник Амичба, Абаза ТВ.